А Ухтаса олысьяслы лои судзсянаджыкӧн диспансеризация. Карса поликлиникаын та могысь восьтісны содтӧд жыръяс. И та серти эмӧсь нин медводдза кывкӧртӧдъяс. Сідз, пациентъясӧс видлалігӧн врачьяс эрдӧдісны 20 пыкӧса висьӧм, коді сӧмын на быдмӧ. Тадзи артмис видзны кодлыськӧ олӧмсӧ. Выль позянлунъяс йылысь висьталас Алёна Терентьева. Тавосянь Ухтаса поликлиникаын диспансеризация вылӧ примитӧны кык кабинетын, ӧчередьяс бырисны. Диспансеризация — тайӧ профосмотр кодь, сӧмын содтӧд видлалӧ мортӧс онколог. Анкетирование на выявление хронических неинфекционных заболеваний и... Гижам анкета, медым казявны хроническӧй висьӧмъяс, омӧльтчӧм дзоньвидзалун. Мерайтам сьӧкта, кузьта, кос гӧгӧр, давление, сьӧлӧм, вирсӧнъяс, вӧчам флюорография, электрокардиография. 40 арӧс саяс аньяслы вӧчам онкоскрининг. 40 арӧс бӧрын дзоньвидзалун видлыны колӧ быд во. Медицинскӧй туялӧмъяслӧн лыд ӧтарӧ содӧ. Весиг висьӧм вылӧ норасьтӧг тшӧктӧны вӧчны анализъяс, гастроскопия, сювсӧ видзӧдлӧны. Аньяслы кык вонас ӧтчыдысь вӧчӧны маммография. Мужичӧйяс сдайтӧны вир простата висьӧм эрдӧдӧм могысь. Та бӧрын быд пациентлы консультация. Кутшӧмкӧ элясьӧм дырйи ыстӧны специалистъяс дорӧ. Я вообще беженка. И вообще, как приехали, сразу прошли диспансеризацию. Ну как же, обязательно же нужна диспансеризация. Ну а сейчас хожу, вот это, обхожу врачей, это, инвалидность по слуху. Прошла, все нормально. Вот сюда направили, к эндокринологу. Диспансеризация йылысь медикъяс казьтыштӧны быдӧнлы. Торйӧн сідз шусяна мӧд группа йӧзлы звӧнитлӧны декабрын нин. Они у нас наблюдаются по диспансерному учету. Это... Найӧ диспансернӧй учёт вылын. Тайӧ вывті кызъяс, куритчысьяс, алкогольӧн вывтіасьысьяс. Гижсьыны диспансеризация вылӧ позьӧ телефон пыр, Госуслуги порталын либӧ волыны поликлиникаӧ регистратураӧ, бӧрйыны кадсӧ. Сэсся локны колана кабинетӧ паспортӧн да полисӧн. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Агутин, «Юрган» телеканал, Ухта.